Ɣ inɣmisen n ass-ad ɣ tlfaza tamaziɣt, ad nsnti s izwilen. Agraw aɣlaf wis sin n Rrbaṭ ar immal abrid nna iɣwi Lmɣrib afad ad yili laman ɣ tmnaḍt n uftas d tnezruft. Tilelli n tɣemsa ad igan talɣa n yan unmuqqar ibidd fell-as uneɣlaf n umsawaḍ ass-ad ɣ tɣrmt n Rrbaṭ. Anurẓem n twuriwin n unmuggar anamur n uḥwac iḍgam ɣ tɣrmt n Warzazat. Azul. Iẓẓulla lamir n imumnen ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis ass-ad taẓallit n lǧumuɛa ɣ tmezgida n Rraḥma ɣ tɣrmt n Fas. Tga talɣa n lefqih n tmezgida tirsal nna f ibidd ddin n lislam, d aylli f yuṣṣa zun tiwisi gr imuslemen d ufk n lxir d ufulki s lawan akk i willi ḥtaǧǧanin. Ɣ tigira n tẓallit issutr lefqih n tmezgida dar Rebbi subḥanahu wa taɛala, issutr nnaṣr i lamir n imumnen ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, iḥbu bab n ssumu ageldan amkasu n tgeldit ageldun Mulay Lḥasan d bab n ssumu ageldan ageldun Mulay Rcid d tawja tageldant. Nddu s inɣmisen n ugraw aɣlaf anemnaḍ wis sin f talɣa n laman n iwtta nna ittuskarn iḍgam lexmis ɣ tɣrmt n Rrbaṭ. Anmuqqar-ad yucka d afad ad iḍfer abrid nna tɣwi tgeldit afad ad yili laman d ufra ɣ tmnaḍt n uftas d tnezruft. Tamnaḍt-ad nna ɣ a ttigatnt trubba tiɣewwaɣin. Slwa Lmqeddem. Anegraw-a wis tnayen n raman x yigmiren, smunen dag-s aray x min iwarmen tizemmar d umyawaz jar tmura iḥḍaren, mu itɣim iḥasu g tmura n Ssaḥil d Ṣṣaḥra. بيان الرباط هو يعتبر فعلا. Abarreḥ min zi neffa yessawar x lḥalat n raman agi Ssaḥil u yessmmar axars d amaynu, maneg zi min zi neffa dada gi Ṭarablus u itwekkad x usrmad n yinni ḥeṭṭan igmiren. خطة عمل طرابلس. إعلان الرباط ترجم. Abarreḥ n Arrbaṭ itwekkad rfṭanat s rmziyat n raman n tmura miɣ teǧǧa ṣṣaḥra u ttaynit i gitara u zǧidna u marsa. وضمن أمن الحدود. Iṣuraf amiɣ mtawan awḍen ɣa-sen zi mcawaren mqacaḥen jar-asen x min ɣa isferten timura n Ssaḥil d Ṣṣaḥra zi mxumber n raman ireqqan. C'est un grand succès, hein, pour moi, à mon avis. Amux nẓar nenjaḥ a nsmun awar x rxedmet i ɣa neg marra wa tiri zi ssa ɣa unegraw i d ɣa yasen i ɣa yirin gi Miṣr. Elle présage la continuité pour la prochaine rencontre qui aura lieu en Égypte. Raman x yigmiren amux ẓara itbedda x ij n rxeẓrat d mɣar d kmer ɣa min ɣa yijjen raman ad yiri wa din diri d gumi u waggra d tudat d izerfan u rḥar ad iraṣṣa. Gu unegraw-a igin ag iṣaḥafiyen iwziren n rumur n barra n tmurt-nna d Fransa, Libya, Mali, anin wekkden x umyawaz iwarmen ad yiri jar tmura igdhem rḥar ma ad awḍent ɣa raman issitimen d iwaydudn nsent. Sul mḍfarnt ɣ tɣrmt n Ṭanja twuriwin n tsutlt tis sḍist n usarag MEDays amaḍlan. Tga talɣa n tinawt n ass-ad ḍart tafsut tadimuqraṭit, imal n tgrawlatin d iseqsitn f aylli ɣ a ttddrn igdudn nna issn tagrawla d twargit s imal iflujjan. Ɛbdnnbi Idsalm d Saɛid Nḍri. Imussutn d izɣuyitn lli d ggranin ḍarat tigrawla n tfsut tadimuqraṭit a f biddn inbdad n tsrtit ɣ tugt n tmizar ɣass-ad ɣ ugraw-ad, lli ɣ ssnfln tannayin, srsn iseqsitn f tbayḍrin lli ur yujjin timizar n tfsut tadimuqraṭit ad lkmnt iwttas n tgrawla. Ili ma ittinin mas d unckan irẓm tasrtit iɛrrin iẓẓuɣ tqṣṣad nsn. المعارضون العرب فشلوا بإعطاء الأجوبة المقنعة، وفشلوا في إعطاء مثيل ومثال يحتذى لتغيير الأنظمة، ولكن ربما هناك مخاض عسير قبل تحقيق الاستقرار والنمو والرفاهية، وأنا أعتقد هو هذا الهدف السامي والنبيل لأي تحرك في دول المنطقة. سنرى اليوم كيف يمكن للمجتمع الدولي الآن أن يتعامل مع الملف السوري، خاصة ووصلنا إلى مراحل متقدمة بتنظيم ما يسمى مؤتمر جنيف 2، ربما في الشهر المقبل، وكيف يمكن الآن لم شمل المعارضة من أجل أن تكون مرادف أو بديل للنظام السياسي في حالة قبول مفردات جنيف 2. Tibḍit n imttin n tmizar f usnfar asrtan lli rad cukkun igan amukris muqqurn, wad yujjan marra timizar n tfsut tadimuqraṭit ad biddnt gr iɣarasn, aylli ɣ akk ilkm lḥal taẓit d imaɣn yaḍnin f usnnbḍ, aylli immalan afrak drusn dar imadann-ad s mas d imal n tmazirt ad izwarn. الربيع العربي غير الشباب وغير المرأة وغير المواطنين المصريين، لأن جدار الخوف انتهى، لأن اليوم في هناك حماس للمشاركة. بغض النظر عن الأخطاء الجسيمة التي قام بها الرئيس السابق محمد مرسي، إلا أنه لا يمكن في النهاية الإخراج أو الانقلاب على مؤسسة، وهي مؤسسة الرئاسة، على شخص انتخبه الشعب المصري، لأن في ذلك سيؤسس إلى تقليد سيء جدًا، وهو هذا التقليد وهو أن عدم الرضا على إدارة معينة، فيجب بالتالي الانقلاب عليه، وهذا خطأ كبير. Imrza d-isrtan rurn ɣ-tugt n-tannayin asrag n-mayyad s-aylli d-flnin mɣurn lli ḍrnin ɣ-ma iẓlin s-usdus n-tmurt lli ur illan ɣad izrin igan aruz n-ɣaṣṣaḍ. S-tmlda n-imalass n-umyawas ifka bab n-waddur amkasu n-tmnaḍt n-Abu Ḍabi ccix Muḥammad bn Zayd Al-Nahyan, ifka 10 n-lmlayn n-ḍḍular tanfkit i-tsntut n-Muḥammad wis-smus n-umyawas, ma itggan 81.7 lmlyun n-ddrhm. Nddu s-inɣmisen n-Libya, tsutrt n-tzarfut n-ljinayat n-Libya tssutr ad-as-fkn Sayf l-Islam Lqddafi. Ɣ-tsga yaḍnin, tsur mḍfrnt twadiwin n-usmammi lli ɣ-rẓmnt lmilicyat i-uqryan f-imsmammin. Ɛbdllah Lckr. Ɣ-umaynu n-uṣarrad n-imslan n-tawja l-Lqddafi ɣ-Libya, iḍalb waddaya zday nɣd lmuddaɛya lɛamma n-tsnbaḍt tamaḍlant n-uzrf, iḍalb tanbaḍt n-tmazirt n-Libya ad-asn-fkin Sayf l-Islam n-Lqddafi, afad ad-kmmln aṣarrad-ns ɣ-tsnbaḍt tamaḍlant n-uzrf. Ṣuḍfrn-as s-tardayt nɣd tuhma n-wanɣa ḍiḍ n-tanafgant. Lmuddaɛya lɛamma tɣra i-usqqamu amaḍal n-wufra afad ad-yadf tanbaḍt n-Libya bac ad-tskr s-lqarar n-tsnbaḍt tamaḍlant n-uzrf, afad ad-tazn Libya Sayf l-Islam n-Lqddafi s-Lahay ɣ-tmazirt n-Hulanda, afad ad-kmmln aṣarrad-ns. Ɣ-tsga yaḍnin, tanbaḍt n-Libya tbid sul f-wawal-ns, tiri ad-kmmln aṣarrad n-Sayf l-Islam n-Lqddafi ɣ-tsnbaḍin tinamurin ɣ-ugns n-Libya. Mac inzzurfa n-tsnbaḍt tamaḍlant n-uzrf ckkan mas ẓḍarn id-bab n-izzurfa ɣ-Libya ad-skren aṣarrad igan anzzarfu. Ɣ-igr yaḍn, inna ssafir n-Libya ɣ-lumam lmuttaḥida ɣ-lgddam n-usqqamu amaḍlan n-wufra, mas tasnbaḍt talibit ar-tyawas d-tsnbaḍt tamaḍlant, mac Libya tksuḍ ad-dars inkr ṣṣḍaɛ ɣ-tmazirt iɣ-smuttin Sayf l-Islam n-Lqddafi. Uggar n-inɣmisen n-umaḍal ad-tn-ḍfurm s-usigzl zɣ-Libya, ɣ-Spanya, Lfilipin, ifus n-Sudan d-Myanmar. Ɣ-inqqisn Fdwa Amɣar. Fisina dawaṭanit u-Spanyu d-ssufɣ d-ass lqarar d-rqad 13 imḥbas tḍfan i-lmunaḍḍma n-ETA lbaskiya. D-xdm s-lqarar n-fisina n-Urupa n-tisqar yudan id-as-yugin i-Spanya txdm s-lmadhab n-Parot. Ira tbaqit Spanya ḥumatan ugir ḥbs n-lirhabiyin d-linfiṣaliyin ɛla ḥsab awar-nsn. D-nna lḥukuma n-Lfilipin qa mmutn kta zi 4460 iyudan g-liɛṣar n-Haiyan. Maca ssulṭat n-nḥit nnant qa mmutn kta zi 10000 iyudan. U yufa rais n-Lfilipin Benigno Aquino dunit n-lintiqadat x-waṭṭa uxḍar n-lmɛawnt. U sntant d-imura n-ddunit sqadant lmɛawnt ḥuma d-swizant g-iniddan uktaḍ canta gluban. Iksi b-mut n-azin amqran iyudan. D-ta lḥukuma n-janub Ssudan d-lwakalat n-twiza nida l-insani ḥuma d-swizant imẓraḍ i-dmwat n-janub Ssudan. Ḥuma d-swizan agdabiḥin ufki g-lḥalat n-ṭṭawari amux ḥuma d-swizan ddunit n-lmacariɛ n-ṣṣaḥa d-tiɣri d-waman izdign d-lmakla d-ksn l-alɣam ḥuma tiri d-wumikta g-dmwat-a. Ffɣn lmiat n-lbudiyin ɣa barra g-Myanmar tḥtajjan x-twasit n-dabiḥt n-twiza l-islami s-lamin-ns amqran Akmal Ddin Iḥsan Uɣlu d-ij n-lɛdad ddunit n-lwzra n-lmunaḍḍma, ḥuma d-mcawan x-lɛunf ṭṭaifi ja n-rruhingi imsrmn d-lbudiyin g-Myanmar. Tnna taymunt lfifa n-tkurt n-uḍar tamaḍlant, tnna ass-ad ɣ-Zurix mas d-ur a tzri u d-ur a tɛtarf s-tyafutin n-istayn nna tskr tsdawit tagldant tamɣribit n-tkurt n-uḍar ɣ-10 ɣ-wayyur-ad s-lḥsab n-aylli n-usarag unṣib n-wamun amaḍlan n-tkurt n-uḍar lfifa. Isura n waman gan zeɣ tɣarasin tiqburin n tayessi ɣ tmnaḍin n tnezruft n yittusan s tidrusi n waman. Mac ɣ iseggasen ad ggranin ar tissan isura yad tugt n tmukrisin s lawan akk acaḥḥur neɣ d ljafaf, aylli ujjan amaris anmnaḍ n tyirza ɣ Tfilalt ad isker tugt n ihiln afad ad sgiddan isura yad. Muḥemmed Ceqrun, Yusef Lxir d Ḥafid Ayt Mḥend. Ntaf di Arfud ifeǧǧaḥen di tfeǧǧaḥt-nsen tessawen s min yetwassen s lxeṭṭarat i di tmunen wasnufan daysen aman. U lxeṭṭarat ntat d ij n tessawt n zic, u ɛad ifeǧǧaḥen tessawen zis, maca deg iseggusa ineggura tessen aṭas imxumbar zisen tzawa d razaɣ-nsen zi waman, manaya i yeffɣen x tfeǧǧaḥt di tmwaṭ-a i di yeǧǧa drus n waman. Nccin ntessaw s lxeṭṭarat. Jjin-aneɣ-tent-id rrejdud-nneɣ d imawlan-nneɣ. Maca ɣer-neɣ aṭas n imxumbar. Lxeṭṭarat daysent tzawa, uzɣen zaysent waman wa qqimen ca di tmwaṭ. Ura d imxumbar n yijdi i ggin tzawa. Lbiru n nḥit n usimet n tfeǧǧaḥt di nḥit n Tafilalt itnekka s tizmar timeqqranin uya aṭas iseddan n yisas deg iyaran uɛdar n lxeṭṭarat di Arfud, ḥuma ifeǧǧaḥen ad afen min zi ɣa ssun tafeǧǧaḥt-nsen. Amac i ɣa afen abrid nniḍen i zi ɣa tessawen, goutte à goutte i ɣa teǧǧa rhimt tameqqrant di rɣiǧǧet d usxin ctar n waman. كاين بعض الخطارات اللي الصبيب ديالهم خصو يتحسن، إذن هنايا كاين برامج من أجل حفر Ǧǧant ca n lxeṭṭarat itxṣa ugu-nsent aman-nsent ad mmaɛnin, dini iseddan ḥuma a nɣez, wa nɛawed i rbni lxeṭṭarat di tiɣzi ḥuma ad nessiri di waman d rbni lxeṭṭarat ḥuma wa ytiri ufuɣ n waman ura d yijdi-nsent a neg tizmar ad nḥḍa zi yijdi. من التسربات ديال الرمال ومن زحف الرمال. المكتب الجهوي قام بواحد العمليات مهمة بتثمين مياه الخطارات. Lbiru n nḥit igga tizmar timeqqranin ḥuma ad iḥḍa aman lxeṭṭarat s tmegga n urimam n waman i usmuni-nsent d tmegga-nsent s goutte à goutte. Asiyi idi neǧǧa netta immaran tidet n rhimmet n goutte à goutte, rhimmet n waman lxeṭṭarat, minzi afeǧǧaḥ izmar ad ig rɣiǧǧet n rxuḍat n tmegga n waman s mamec i t-itxessa. واستغلال المياه على حسب المتطلبات. Tamwaṭa tettwassen s tzawwa, u drus n dayes waman, s uya tɣima lxeṭṭarat ɣas rhimmet tameqqrant di ussu n tfeǧǧaḥt di tmwaṭa, ḥuma ad yawḍ Lmeɣrib ɣer min isitim zi useddi n Lmeɣrib aziza, u s waṭṭas zi uɣezdis n taẓẓut isecruten tini i zi tettwassen tmwaṭa. Ittuskar ass-ad ɣ tɣrmt n Rrbaṭ yan unmuqqar f tlilli ɣ igr n tɣmsa, aylli s ittuskar d aylli s ixṣṣa a ittuskar. Anmuqqar-ad nna f ibidd unɣlaf n umsawaḍ n tmazirt-nnɣ issn ad drun tugt n udmawn swurinin ɣ igr-ad, ɣikann ula ssindikat d tmsmunin. Abdallah Lcekr. S tmlda n wass anamur n tɣmsa, tsbrk tmdint n Rrbaṭ tasutlt tis snat n tinawt tamaḍlant f usntl n tlilli n tɣmsa ɣ inqqisn lli sawaln f waddad-ns ɣ Lmeɣrib, tinawt-ad lli iskr wammas n tzrawin d isiggiln ɣ tmassanin n umun. احنا نهتم بالتقارير السنوية اللي كتصدر واللي فيها ترتيب المغرب بالنسبة Nkni ar aɣ tthmmun inqqisn n usggwas lli d-ittffuɣn, lli ɣ ittili udɣar n Lmeɣrib gr tmizar n Lmeɣrib axatar d umaḍal. Llan kra n inqqisn ur ittufhamn, zund mamnk a s tuf Libya ɣ uzmz n Lqeddafi Lmeɣrib ɣ igr n tlilli n tɣmsa, zund anqqis-ad ur ittufham. زمن القذافي كانت متقدمة على المغرب، هذه من الألغاز ديال هاد التقارير. Tamawast n umsawaḍ tga zɣ imdrawn n unmuqqar-ad lli ilan awttas n umcacka gr imslan n igr n tɣmsa f tannayt imun ɣ umnid n tlilli n tɣmsa, d mamnk a s rad iwsn inqqisn-ad ɣ tsmɣuri s waddad n tlilli n tɣmsa tanamurt. Awttas iga-t usbuɣlu s tlilli n tɣmsa. Lmeɣrib iẓḍar tigira n ddustur amaynu a iskr mnnaw tɣawsiwin stawhmmanin, zund tawuri f ufuɣ n lmudawwana tamaynut n tɣmsa, tawuri ɣ uṣaḍuf n tlilli n inɣmisn, asnuqs ɣ uḍfur n inɣmasn ɣ tsnbaḍin, ur jju nqqn kra n lmuassasa n tɣmsa, d liɛtiraf s tɣmsa liliktruniya ɣ igr azrfan. والاعتراف بالصحافة الإلكترونية من الناحية القانونية. Anmuqqar-ad amaḍlan ismun d yan lɛadad n imsiggiln ɣ igr n tlilli n tɣmsa ɣ umaḍal, afad ad snubcn timukrisin n umnid-ad ɣ tmizar n waɛrabn d Lmeɣrib axatar, slawan akk ɣ igran n ddimuqraṭiya d tgrawla n ttiknulujya. Sul mḍfarnt ɣ tɣrmt n Rrbaṭ tiwuriwin n unmuggar n Tafukt n tussna d tẓuri ɣ tsutlt-ns tis snat. Anmuggar-ad ar ittissan tugt n inmuqqarn n tussna d tẓuri d uswingm deg talɣa n tussna tamaziɣt d tussna taḥessanit, tamagit yat zɣ tinawin nna f d-iwin inbdadn n unmuggar ass-ad. Nddu s tɣrmt n Warzazat nna ɣ nnurẓmnt tiwuriwin n unmuggar anamur n tẓuri n uḥwac ddu tmatart: Aḥwac ɣ taysi ar tmktit ar imal. Rad nskti mas anmuggar-ad ar ittissan ad drunt tugt n trubba n lfulklur. Brahim Bawc, Yusef Lxir d Ḥamid Lmkkawi. Issnta ulmuggar anamur n tẓuriwin n uḥwac ɣ tmdint n Warzazat s yat tinawt taɣmsant ɣ fsrn imasayn aylli igan amaynu ɣ tsutlt n 2013, d tzmmar ittugan bac ad ibedd umussu-yad illan ddu tmatart: Aḥwac sg taysi ar tmktit d imal. المهرجان فنون الأحواش أصبح ضمن خريطة المهرجانات الوطنية. Iga ulmuggar n uḥwac yan ɣ ilmuggarn inamurn, zund win Ɛbidat Rrma d lɛiṭa d landalusiyat d wiyyaḍ. Ttiwssan tsutlt-ad s ukccum-ns ɣ tmktit n uḥwac, lliɣ d-yiwi ulmuggar kigan d iḥwacn nna d-imann ɣ tugt n tsggiwin n Lmɣrib. يعني مشتتة في مختلف مناطق المغرب. النقاط القوية اللي كاينة في المهرجان أحواش كتبدا من Tiɣawsiwin mqqurnin n ulmuggar-ad sntint ɣ ukabar amzwaru s trubba nna gis illan, tinawin nna d-ittawin kigan d isisfiwn f tẓuri n uḥwac d watig-ns, d iwiz nna ɣ ra nssimɣur inaẓurn d trubba nna ittiwssan s tayri-nsen i tẓuri-yad. يعني بحبها لهاد الفن. Tesfalt tsutlt-ad n ulmuggar anamur s lkarnaval n uḥwac ɣ drant tugt n trubba n uẓawan-ad bahra ittwassn ɣ tsggiwin-ad. Mklli d ismun agdud ɣ tlla tayri n tẓuri-yad yutn s iẓuran ɣ tmktit n Imaziɣn d Imɣrabiyn. Ɣass-ad nlla dɣ lmhrajan-ad n Warzazat, llint gis lfraqi kullu ctarknt gis, nctark gis ula nkni s lfrqa-nnaɣ, nctark gis lmuntaxab, ncallah ad t tẓrm ɣikkat s dɣwad-ns بحول الله وقوته. Lmhrajan kulci ismun d Tifultut, Tamasint, Tawrirt, Sidi Dawd. Almuggar anamur n tẓuriwin n uḥwac iwats ad issutg taẓuri-yad. Mklli nnurz ad ili yan umḥizwar gr trubba d imarirn bac ad tɣama tẓuri-yad ar tsklulu ɣ usayrur n tussna d tɣrma n tmazirt-nnɣ. Inɣmisn n ass-ad ɣ unck-ad ad llan. Addad n unzwi rad t-id tḍfurm d Faṭima Buṣbrit. Timensiwin.